ᱱᱟᱣᱟ ᱦᱚᱲ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ, ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱛᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱟᱯᱰᱮᱴ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱥᱟᱯᱳᱨᱴᱤᱝ ᱯᱮ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ PM ᱠᱤᱥᱟᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱴᱮᱴᱟᱥ ᱟᱯᱮ ᱪᱮᱠ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱮ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱵᱤᱱᱟᱹ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ OTP ᱛᱮ, ᱵᱤᱱᱟᱹ OTP ᱛᱮ ᱪᱮᱠ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱮ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱚᱵ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱥᱴᱮᱯ ᱵᱟᱭ ᱥᱴᱮᱯ ᱧᱮᱞᱟ ᱯᱮ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱡᱮ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱯᱟᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱯᱟᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱵᱟᱯᱮ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱯᱷᱤᱨ ᱟᱞᱚ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱧᱮᱞ ᱢᱚᱱᱮᱭ ᱫᱟᱯᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱤᱴᱮᱞ ᱩᱰᱩᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱛᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱥᱴᱮᱯ ᱵᱟᱭ ᱥᱴᱮᱯ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱢᱤᱫ ᱫᱚᱢ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱡᱤᱥᱴᱨᱮᱥᱚᱱ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱰᱟᱭᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱰᱟᱭᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱮᱯᱪᱟ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱢ, ᱟᱨ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱜᱮᱴ ᱰᱟᱴᱟ ᱨᱤᱧ ᱠᱞᱤᱠ ᱠᱮᱫᱟ, ᱫᱷᱟᱭ ᱢᱟᱨᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱚᱴᱳᱢᱮᱴᱤᱠ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱩᱰᱩᱠ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱮ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱥᱴᱮᱯ ᱵᱟᱭ ᱥᱴᱮᱯ, ᱥᱠᱤᱯ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱞᱚ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱵᱟᱨ ᱵᱟᱨ ᱤᱧ ᱨᱤᱠᱩᱭᱮᱥᱴ ᱫᱟᱹᱧ, ᱥᱠᱤᱯ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞᱟ ᱯᱮ, ᱵᱟᱯᱮ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ, ᱛᱚ ᱟᱞᱚ ᱯᱮ ᱢᱮᱱᱟ ᱟᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱷᱚᱞᱥ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱫᱟᱢ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱱᱤᱛ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱱᱟᱣᱟ ᱤᱱᱥᱴᱚᱞᱢᱮᱱᱴ ᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱨᱮᱠ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ, ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱱᱟᱭᱤᱱ ᱤᱱᱥᱴᱚᱞᱢᱮᱱᱴ, ᱥᱴᱚᱯᱮᱡᱽ, ᱥᱴᱮᱴ ᱚᱱ ᱨᱤᱠᱩᱭᱮᱥᱴ, ᱰᱤᱥᱴᱨᱤᱠᱴ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱨᱮᱠ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱨᱮᱠ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ, ᱵᱟᱠᱤ ᱴᱳᱴᱟᱞ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ ᱠᱞᱤᱭᱟᱨ, ᱠᱳᱭ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱮ ᱨᱮᱡᱤᱥᱴᱨᱮᱥᱚᱱ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱩᱰᱩᱠ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱫᱚ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱨᱮᱡᱤᱥᱴᱨᱮᱥᱚᱱ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱱᱤᱛ ᱵᱟᱝ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱯᱰᱮᱴ ᱠᱮ ᱵᱟᱫ᱾ ᱞᱟᱦᱟ ᱫᱚ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱛ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱩᱰᱩᱠ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱟᱜ ᱟᱯᱮ KYC ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱡᱟᱦᱟᱸᱴᱟᱜ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱯᱮ, ᱨᱮᱡᱤᱥᱴᱨᱮᱥᱚᱱ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱵᱚᱱᱫ ᱮᱱᱟ, ᱟᱫ ᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱠᱳᱭ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱴᱟᱜ ᱟᱯᱮ KYC ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱡᱮ ᱥᱩᱨ ᱫᱤᱱ KYC ᱵᱟᱲᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱯᱮ, ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱯᱮ, ᱚᱱᱟ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱮᱱᱴᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱮᱱᱴᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱮᱨᱯᱚᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱨᱮᱡᱤᱥᱴᱨᱮᱥᱚᱱ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ, ᱤᱧ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱰᱟᱭᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟᱹᱧ, ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱮᱯᱪᱟ ᱰᱟᱭᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟᱹᱧ, ᱜᱮᱴ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ OTP ᱨᱮᱧ ᱠᱞᱤᱠ ᱠᱮᱫᱟᱹᱧ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? OTP ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱ ᱛᱤᱧᱟ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱨᱮ, ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱱᱚᱰᱮ KYC ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱱᱟ OTP ᱦᱮᱡ ᱮᱱ ᱛᱤᱧᱟ᱾ OTP ᱰᱟᱭᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱴ ᱰᱟᱴᱟ ᱨᱮᱧ ᱠᱞᱤᱠ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱜᱮᱴ ᱰᱟᱴᱟ ᱨᱮ ᱠᱞᱤᱠ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱯᱩᱱ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱ KYC ᱠᱟᱫᱟ ᱠᱚ ᱯᱩᱱ ᱦᱚᱲ, ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱯᱩᱱ ᱦᱚᱲ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱛᱤᱧᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱤᱧ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱫᱟᱹᱧ ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱰᱤᱴᱮᱞ, ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ, ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱨᱮᱡᱤᱥᱴᱨᱮᱥᱚᱱ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱚᱯᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱠᱚᱯᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚᱯᱤ ᱠᱮᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱟ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱡᱮ ᱣᱮᱵᱥᱟᱭᱤᱴ ᱨᱮ ᱞᱤᱝᱠ ᱮᱢᱟ ᱯᱮᱭᱟ, ᱰᱤᱥᱠᱨᱤᱯᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱣᱮᱵᱥᱟᱭᱤᱴ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱤᱝᱠ ᱯᱮ ᱧᱟᱢᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱨᱮᱡᱤᱥᱴᱨᱮᱥᱚᱱ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱨᱮᱡᱤᱥᱴᱨᱮᱥᱚᱱ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱳᱠᱮ ᱠᱮᱫᱟᱹᱧ, ᱴᱷᱤᱠ? ᱠᱮᱯᱪᱟ ᱤᱧ ᱰᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱰᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱜᱮᱴ ᱰᱟᱴᱟ ᱨᱮ ᱠᱞᱤᱠ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱮᱯᱪᱟ ᱤᱱᱵᱷᱮᱞᱤᱰ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱤᱧᱟᱹ, ᱧᱮᱞ ᱛᱮ ᱠᱮᱯᱪᱟ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱰᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱮ ᱜᱮᱴ ᱰᱟᱴᱟ ᱨᱤᱧ ᱠᱞᱤᱠ ᱠᱮᱫᱟ, ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱰᱤᱴᱮᱞ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱠᱳᱱᱳ OTP ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱴᱟᱜ KYC ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ OTP ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟᱭ, ᱵᱟᱥ ᱚᱱᱟ OTP ᱜᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱚᱢ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱨᱮᱡᱤᱥᱴᱨᱮᱥᱚᱱ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱟᱯᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱵᱤᱱᱟᱹ OTP ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱮ ᱵᱟᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱯᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱣᱮᱵᱥᱟᱭᱤᱴ ᱨᱮ ᱞᱤᱝᱠ ᱮᱢᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱰᱤᱥᱠᱨᱤᱯᱥᱚᱱ ᱨᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱯᱮ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴ ᱪᱮᱠ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱮ ᱡᱮ ᱟᱯᱮ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱨᱮᱠ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱞᱮᱱᱰ ᱥᱮᱴᱤᱝ ᱠᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱯᱮᱢᱮᱱᱴ ᱳᱠᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱞᱮᱱᱰ ᱥᱮᱴᱤᱝ ᱠᱚ, ᱮᱠᱟᱣᱩᱱᱴ ᱠᱚ ᱴᱳᱴᱟᱞ ᱳᱠᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱥᱚᱵ ᱠᱩᱪ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱮ ᱵᱤᱱᱟᱹ OTP ᱛᱮ, ᱵᱤᱱᱟᱹ OTP ᱛᱮ, ᱵᱟᱨ ᱵᱟᱨᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱠ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱤᱝᱠ ᱮᱢᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱰᱤᱥᱠᱨᱤᱯᱥᱚᱱ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱣᱮᱵᱥᱟᱭᱤᱴ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱤᱝᱠ ᱮᱢᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱰᱤᱥᱠᱨᱤᱯᱥᱚᱱ ᱨᱮ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ? ᱛᱚᱵᱮ